Yo Allah waɗu barke e Fuuta Jallo, o kora Alaji Sellu Laam, o kora banda e cella Elaji Alseni Alama. Amin. Yo Allah waɗu barke e Fuuta Jallo, e jibinande Fuuta Jallo. Allah yo en foolu, wata en foole. Amin. Colonel Mamadi Doumbouya, si mo faala e o traumatisme e makko, si mo faala haylagol hara o ƴettaali anti-balle o waɗi e makko, si mo faala yawgol vacances ji hara o publie e photo fof inna ko fenaande, ɓe forma yiyaaji. Hein? Ta ko ɓe yaw haa ɓe waɗa vidéo ji. Mo faala wonde e hoore doy, yo ƴettu laamu ngun o jonnita Fuuta Jallo. Parce que ko Fuuta Jallo jonni mo ngu laamu. Parce que ɓay o yehi o nangi siɗɗo makko on, ko Fuuta Jallo o wari o fatti. Ko jibinande Fuuta Jallo immii datti dari. Ɓe wonɓe ɓaawo makko, ɓe wonɓe dogude hande ɓaawo makko, hay gooto waawaano daraade darto e 5 septembre datti soutenir mo. Et donc, hay si pullo Fuuta gollataa e nder leydi Lagine ndin, ɓay naa men fattuɓe, ɓay hinaa men arɓe, ɓay mawɓe amen ko ɗon woni, hein? Menen kadi men laamoto e ko maa men hetta geɓon amen kun men laamoo. Il faut que vous sachiez ça. Hay si pullo gollataa ko maa o laamoo kanko kadi. Foresiyeejo laamike goy. Soosoojo laamike. Maninkaajo laamike, ko fii honɗun hatta men laamoo? Hein? Fii honɗun hatta men laamoo? E nder Lagine fof, e nder leydi Lagine ndi fof, e nder Afrik fof, taw alaa ko démocratie ɲiiɓi hewti Fuuta Jallo hari. Hein? Meɗen mari neuf imam e nder Fuuta Jallo, hari ko ɓen laamotono. Ɓen laami. Oo ɗoo iwa, oo ɗoo ara, oo ɗoo iwa, oo ɗoo ara. Han? Alaa marɗo démocratie, marɗo needi, marɗo faamu, marɗo ganda, wawɗo gollude ka mun hewti pullo Fuuta. E jooni non, si ɗon faalaa sortaade e o maama waakuura mon, si ɗon faalaa sortaade e o frustration mon, jonnitee men laamu ngun en. Ah, ko maa jonniton men laamu. Laamu amen ngun ko maa jonnon men. Illa si naa ɗun kon on naɓataa jam. Ay goy, a wi'i ɗo a yehi vacances, a wi'i ɗa yaade vacances, e nder 1 mois a yehi to. Hein? A yehi a publie photo. Men wi'i ko yiya. Men frustrement. Waɗɗaa vidéo. Tawi ɗo waalaaki. Hein? Gardiiɓe maa ɓe nangindiri, nangi nangindirgol ton. Mo bee nangi huɗagol inna ni baaba fenɗo si ɗun no waɗa. Tawɗaa ko yaa ƴettu anti-balle wattoɗaa haa moƴƴa doga ara. Hakke ko hulɗaa. Tawi a suusataa ƴawde malgré otowal maa ngal no woni ɗuma honno de ko onno. Ko vitre blindé, c'est-à-dire sa wata, mo felli wata naatude. Hein? Tawi ɗa huli fellugo tir sniper. Dogguɗa arɗa ka blindéwal ƴettuɗa, malgré ɗa waɗi anti-balle ƴettu, arɗa ka blindéwal ƴettuɗa, garde rapprochée ma ɓe waɗɗa ɓe bouclier. Ndaare Mamadi Doumbouya ne woniri non ka blindéwal, ndaare nde o jooɗori, ndaare nde garde ɓe jooɗori non. Himo huli sniper. Parce que ka oto walla ko haɗi o ƴawa ɗa, M16 wal no waawi lancude ɗon tun otowal ngal waylitoo. O watta ɗon gootal tun o lanni ka blindéwal ɗa non. Ngal ɗon est mieux placé que sécurisé mo gol mo di e ngal ɗuma walɗa. Ngal otowal ngal o tippiɗa. Donc non, si ɗa faala sortaade e ɗum ɗo fof, si ɗa faala sortaade e nde nawnaare ma, e o frustration ma, Mamadi Doumbouya, ƴettu laamu ngun jonnitaa Fuuta Jallo. Ɓay a dogi, a ƴettu ɲaawitir hakkille ma ɗen. Ɓay a nangi Alpha Condé, ko on to dogiɗa arɗa a fattiɗa. Ko e ɓiɓɓe Fuuta Jallo. Malgré ɗa warde ɓe ɓuy, ko ɓen arɗa a fattiɗa. Ko onon kadi wari koy ɓiɓɓe Fuuta Jallo ɓen ka axe. Onon forces spéciales, ko onon wari ɓe. Mais ɓay a itti mo, men arno men kellan ma. Wowlanɗa men goɗɗum, a sanji, men sanji. Hannde, ɗa mari frustration ɓurɗo Alpha Condé. Frustration mo marɗa, traumatisme mo marɗa, ɓe jonnii ma poison taw a ɲaami. Nanginii ma nawnaare. Hannde ƴiiƴam maa ɗan, chaque minute ko ko changetee, lootee haa laaɓa, wattee kadi. Chaque minute ƴiiƴam maa ko ko changetee, wattee. Hein? Ɓe lannii ma opéré de partout. C'est-à-dire, ɓe seeki ɓanndu maa ndun fof. Si ɗa faalaa non jam, onon wowɓe traduisande mo ɗum ɗo, si mo faalaa jam, si mo faalaa, c'est-à-dire, ɲaamude mbuukoy koy o wujji koy, maa o ɲaawe e hoore jam, yo ƴettu Fuuta, laamu ngun o jonnite Fuuta Jallo. Illa si naa ɗum ko ngo wata yaltude ɗum ɗo. Le seule chose qui vous pouvez vous sortir ici, remettez-nous le pouvoir. Le pouvoir là, nous que vous disiez, nous ne sommes pas des démocrates. La République de Guinée, en Afrique d'abord, la Fouta Diallo est le seul province qu'il y avait neuf imams. De Alfaya, de Soriya, de Alfaya, de Soriya, de Alfaya, de Soriya. On a eu neuf imams, neuf dirigeants, neuf présidents. C'est-à-dire, pour vous dire, neuf dirigeants. Nous sommes aujourd'hui combien ? La République de Guinée a combien de présidents ? Commencez par Ahmed Sékou Touré, Lansana Conté, capitaine Moussa Dadis Camara, Alpha Condé et Mamadi Doumbouya. Cinq présidents. Et nous, nous avons neuf. Pourquoi vous voulez pas remettre le pouvoir au fils digne de la République de Guinée ? Mawɓe amen hibba ƴiiƴam fii no Lagine heddira indépendant. Hein? Samori Touré hari ko ɗum woni golle mum, na wujjugol. L'histoire ne retient. La France a volé le gauche et droite à Fouta Diallo. Les Alfaya et Soriya. Les États-Unis, le démocrate et le républicain a été pris à Fouta Diallo. Réfléchissez-vous. Pensez à ça d'abord. Pensez à ça. Mais si vous voulez là, accrochez-vous là-bas là. Accrochez-vous. Kilo, je vais te dire, hein, tu es dans les sauces ou dans la sauce. Mamadi Doumbouya, oh, il t'a mis dans la sauce, hein. Toi et Amara, vous êtes dans la sauce, hein. Si vous laissez lui faire là, hein, si vous le laissez faire là, ah, vous allez finir comme Sadiba, hein. Ne soyez pas comme Sadiba. Car nous, non.